ལ་ནི་གཟའ་སྐར་ལྟ། ས་ལ་ནི་དུས་ཚོད་འཇགས། དེ་སྐལ་བཟང་གི་ཚེ་སྲོག་ནི་ཡག་ག་འདི་ལ་བཟང་། བཟང་གསུམ་གྱི་འཛོམས་པ་ནི་བཀྲ་ཤིས་ཀྱི་ཁང་པ་ནང་ལ་འཛོམས། དེ་ཧེ་ལ་ནི་ད་སྐབས་འདི་ལ་ནི་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་གྲངས་ཟེར་ལ། དེ་ང་ཡིན་ན་མང་པོ་ཅིག་བཤད་མི་ཤེས་ལ། ཚང་མ་གི་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་ཚོམ་ཞུ་རོགས། དེ་དར་ཅིག་དེ་འདི་ལ། དར་ཅིག་དེ་ལྷ་ལ་བཏང་ནས་ལྷ་དར་ཡིན་འདི་ཡི་གྲངས་ཀྱི་རེད་ལ། དར་ཅིག་དེ་ཀོང་པོ་ལ་བཏང་ནས་གོང་དར་ཡིན་འདི་ཡི་གྲངས་ཀྱི་རེད་ལ། དར་ཅིག་དེ་ད་རེས་བུ་གཞི་དང་བུ་མོ་གཉིས་ལ་བཏང་ནས་ནི། ཁྱོད་གཉིས་ལ་ཡང་ཚེ་རིང་། ཡང་ནད་མེད། ཚོང་ཕ་ད་ཙི་ཙི་ནས་ཁྱེད་གཉིས་ལ་བུ་གསུམ་འཁྲུངས་མི་གི་སྨོན་ལམ་ཡི་གྲངས་ཀྱི་རེད་ལ། དེ་བུ་གཅིག་དེ་རྒྱ་གར་ཡུལ་ལ་གཏོང་ནས་ནི་ཆོས་པ་འདི་ཆགས་མི་གི་སྨོན་ལམ་ཡི་གྲངས་ཀྱི་རེད། དེ་བུ་གཅིག་དེ་རྒྱ་ནག་ཕར་ལ་གཏོང་ནས་ནི་རྒྱལ་པོ་འདི་ཆགས་མི་གི་སྨོན་ལམ་ཡིན་ལ། དེ་བུ་གཅིག་དེ་བལ་པོ་ཕར་ལ་གཏོང་ནས་ཚོང་པ་འདི་ཆགས་མི་གི་སྨོན་ལམ་ཡི་གྲངས་ཀྱི་རེད་ལ། ལ་དེ་ཚན་ཀྱང་པ་ལ་འདི་རིགས་བཟང་ཤ་བཟང་དེ་བཟང་ལ་ཡག་ག་ཆེ་བཟང་། ནི་མདའ་གཅིག་དེ་གདོང་ལ་བཏང་ནས་ནི་མི་འགྲོ་ནི་སྒང་མཐུག་ལ་ཨ་ཅི་སྟེ་སྤང་ལ་བཏང་ན་ནི་མི་ཚུགས་ནི་སྤང་བོ་ཡང་། ལ་ཨ་ཅི་སྟེ་ཆུ་ལ་བཏང་ན་ནི་མི་ཚུགས་ཆུ་བོ་རིང་། ཆུ་བོ་ལྟ་བུ་རྒྱུན་རིང་། གཉེན་དག་ལྟ་བུ་ཀུན་སྲིད། ཟླ་བ་ཡར་ངོ་ཙམ་གྱི་གོང་ཞིང་གོང་ནང་འཕེལ་ཆོག་མི་གི་སྨོན་ལམ། ལགས་སོ། ཁྱིམ་སྲིད་ཀྱི་རུ་སྡེ་རྩ་བའི་དུ་མ་སོང་བ། ལྗོངས་སུ་ཡང་དག་པའི་བར་དུ་རྒྱ་ཆེ་ཆུང་གི་ཕྱོགས་ཀྱི་ནར་འགྲོ་དུ་མ་ཡོང་བ། རྒྱ་གར་རྒྱ་ནག་བལ་པོ་ལ་སོགས་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁམས་ལ་དབང་བའི་དར་དཀར་སེར་དམར་ལྗང་ཐོས་དཀའ་བའི་ལས་ལྷ་དང་ལ་མཚུངས། དེ་སྐབས་སུ་དེ་ཚོས་དེ་ཆོས་དཀའ་བའི་ཚོས། ཤེས་དཀའ་བའི་སྒོམ་སྤྱོད་ཚོས། ད་རེས་ཆོས་པོ་ནང་གི་ཡུམ་དང་། ནང་གི་ནད་དང་། བུ་མིན་པའི་གདོང་དྲུག་གི་གཉེན་ལ་བུ་མོ་གཏོང་བ་རྣམས་ལ་རུས་རྒྱུད་ཅག་གི་ཕན་བདག་ལ་དཔག་བསམ་ཅན། མ་ཚ་སེམས་ཀྱི་ཁ་ལུང་ཁ་ཤི་དང་བཀྲ་ཤིས་དང་བཀྲ་ཤིས་སྐྱེ་བའི་དགོས་པའི་འགྲོ་ཞིང་ཆ་ཤས་ཀྱི་ཟླ་བ་དུ་བ་ཤ། མི་སྡེ་ཚ་ཁ་ཤི་ཕན་བདག་ལ་སྦྱར་ནས་སྤྲོ་ནས་པུར་འདྲ་བ་ཐོབ་ཅི་ཚུལ་ཆོད་མི་གི་སྨོན་ལམ། གཅིག་དེ་རྒྱ་གར་ཡུལ་ལ་གཏོང་ན་རྒྱ་གར་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་གི་ཆོས་མགོ་ཅིག་ཆགས་མི་གི་སྨོན་ལམ། བུ་གཅིག་དེ་རྒྱ་ནག་མི་ལ་གཏོང་ན་རྒྱ་ནག་ཁྲིམས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་གི་ཁྲིམས་མགོ་ཅིག་ཆགས་མི་གི་སྨོན་ལམ། བུ་གཅིག་དེ་རང་ཡུལ་མི་ལ་གཏོང་ན་ས་གཞི་བདག་འཛིན་ཆགས་མི་གི་སྨོན་ལམ་འདོན་པ་ཅི་གྱིས་ལ། ཕ་ཡི་རྟེན་འབྲེལ་རྣམ་གསུམ། མ་ཡི་རྟེན་འབྲེལ་རྣམ་གསུམ། ཁོང་གོ་ལ་ཙ་གི་བར་ན་ཕ་ཡི་རྟེན་འབྲེལ་རྣམ་གསུམ། མ་ཡི་རྟེན་འབྲེལ་རྣམ་གསུམ། འགོ་གཙོ་ལ་ཨ་ཅོ་ཅོ་བ་ནས་ཕ་ཡི་རྟེན་འབྲེལ་རྣམ་གསུམ། མ་ཡི་རྟེན་འབྲེལ་རྣམ་གསུམ། དེ་ཁོང་གོ་ལ་ཁོང་སྟེང་ལ་སྔ་དོ་ཅུང་ཆགས་མི་གི་སྨོན་ལམ། ཁྱེད་གཉིས་བུ་གཞི་དང་བུ་མོ་གཉིས་ཀྱི་སྨོན་ལམ། བར་ལ་ནི་འབངས་ཤོག་དེ་ཆགས་མི་གི་སྨོན་ལམ། ཨོ་ནི་ཅོ་ཆ་དེ་སྟེང་ནས། བར་ལ་ནི་བྲེ་དོ་ཅོ་ཆགས་མི་གི་སྨོན་ལམ་དེ་འདྲ་ཡར་འཆང་གི་རེད་ལ། 说不来了，还是说三句吧了。是大家那个比较讲究啊了。哎呀， 这真的我是说是真的说不来是的。 说不来就来。བཤད་ལ་བཤད་ལ། བཤད་མི་ཤེས་ཨ་ལ། ཤེས་ཤེས་ཤེས། གནམ་ལ་སྐར་མ་བཟང་། ས་ལ་དུས་ཚོད་བཟང་། སྐར་མ་བཟང་ལ་དུས་ཚོད་བཟང་ཡ་ལ་ཡང་རེད་སྨ་ཨ་ལ། དུས་ཚོད་བཟང་ནི་སྐར་མ་བཟང་ལ་ཆུ་ལ་བཟང་སྨ། དེར་འབའ་ཤོག་བཀྲ་ཤིས་ཤོག་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་ཕྱིར། ད་རེས་ཀྱི་དང་ཀ་བུ་ཀའི་ཚེ་སང་ལ་ཧྲ་སི། ད་ཨ་ཀ་བུ་ཀ་ཇོ་གོ་ཇོ་ཤི་ལ་ཇོ་རྩེ་མོ་ལ་སི། དེ་ཀ་ཅག་པོ་ལ་ཀ་གྲོང་ཛ་ཨ་མི་བསྟན་ཅི་ཨུ་ཏུ་གོ་ཉན་ཨེ་ཡུང་གྲོ་སོ་ཇ་ཨ་མི་ས་དེ་འདྲ་ཞིག་ཧྲ་ཅི་ཞིག་ཡ་གྲོང་ཚེ་ལ་ལ་སོ་ལ་ཏྲ་ཆུ། ན་ན་སྐར་མ་བཟོ་ཡི་གི་རང་རང་ཇ་གོ་སོ། ཁོང་ཨ་ཀུན་ཞིག་འདི་ཡི་རང་ཇ་གོ་སོ། མ་ནའི་དང་ཁོང་པོ་རང་ཇ་གོ་སོ། གུ་རུ་བ་དང་ཇ་གོ་སོ། དེ་ཆ་སི་ཡང་ཀུན་ཉིན་ལ་དུ་རང་ཇ་གོ་སོ། དེ་ཀུན། འདི་འདྲ་ཡི་རང་ཡང་ཟེར་ན་ངས་ཁྱེད་ཡི་རང་ཡང་ཕ་མ་བ་སང་ནི་འཛབ། ཡང་བཟོ་བའི་ཐེར་ཡི་རང་ཁོང་བའི་ཐེར་རྒྱ་མཚོ་ཡི་རང་ཡང་འདི་སྐད་ཡི་རང་ཡང་སོ་ཀིམ་ར་མ་ནོ་སི་ཀི་ནི་ཁྱོ། ཡ་ཅན་ཆོ་བོད་ཆེན་ནི་ལྷོ་བའི་ཁ་ནས་འདྲེ། རྣམ་པར་རྒྱལ་བའི་ཁོང་ཁྲོ་ནས། ཁྲོ་བོའི་དབང་གིས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཐུགས་ཀྱི་མཛད། རི་རབ་ཁ་བ་འདི་དུས་ཆེན་འདི་བཞུགས་པ་སོགས། འཇམ་དབྱངས་རྣམ་གསུམ་གོང་མ་ཆེན་པོ་གླིང་བཞི་དབང་ཕྱུག་ཁབ་ཀྱི་རྒྱལ་པོ། བསྟན་པའི་རྒྱལ་པོ། ཁོ་པ་འདི་ 84000 རྒྱལ་ཕྲན་འདི་ཉི་ཁྲི་བཅུ་སྟོང་སྲིད་པའི་དུས་སུ་འདི། གཉེན་བསྐལ་པ་དང་པོ་ལ་འདི་བྱ་དགུ་ཡི་གཉེན་ལམ་འདི་ 18 ཡར་འཕྲང་ས་ལ། ལགས་སོ། བ་པ་ལྟ་ས་འདི་གཉེན་ལམ་འདི་ 12 ཡར་འཕྲང་ས་ལ། ལགས་སོ། ལྷ་མོ་ཀུན་སྤངས་འདི་གཉེན་ལམ་འདི་ཡར་འཕྲང་ས་ལ། ལགས་སོ། ལྷ་རྒྱལ་ས་ཀུན་འབྱུང་གི་ལ་འདི་ཉན་ཉན་པའི་ལ་ཆུ་ཆུ་གོ་ལ་འདི་ཉན་ཉན་ཐུང་ཕུ་མི་ལ་ཚིག་པ་རྒྱ་ཚིག་པ་ལ་འདི་ཉན་ཉན་ད་ཡོད་དེ་ཅི་ལ་ཉན་ཉན་ཨ་འདྲ། ཚོགས་པ་འགའ་དང་པོའི་སྟོང་མཁས་པའི་ཉམས་ལེན་ས་ལས་བྱུང་བ་དེ་ཁྲི་སྟོང་ཉིན་མོ་དགོངས་རྒྱུ་རྒྱ་སྲིད་པ་མ་རུ་ཀུན་རྣམས་ལ་ཡི་གེ་ཉན་འདྲེན་བྱེད་པའི་དུས་སུ། དང་པོ་རུས་པའི་རྩ་བའི་བར་དུ་འབྲེལ་པ་གྱུར་པའི་ཐ་མ་དགུ་བའི་དང་པོ་ཚ་བའི་དུས། འབྲེལ་པ་དེ་སྔ་མ་འབྲེལ་དང་མི་ཚ། དང་པོ་འབྲེལ་ནས་སྤྱི་བོའི་འབྲེལ་པ་ནས་བཏང་སྟེ་སྨན་གྱི་འབྲེལ་པ། སྒོ་གསུམ་ཆོས་ཀྱི་འབྲེལ་པ་དེ་འདུལ་བ་དང་དམ་ཚིག་གི་འབྲེལ་པ། སེམས་ཉིད་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་འབྲེལ་པ། བླ་མ་དང་བསྙེན་སྒྲུབ་ཀྱི་འབྲེལ་པ། ལྷག་པར་དུ་བང་སོ་གི་འབྲེལ་པ། ཆོས་གྲོགས་དང་བརྩེ་དུང་གི་འབྲེལ་པ། འཕགས་པ་དང་རྒྱུད་ཀྱི་འབྲེལ་པ། ཉེ་བ་ཤ་ཁྲག་གི་འབྲེལ་པ། སྲིད་པའི་རྣམ་རིག་གི་འབྲེལ་པ་དང་ལུས་རྟོག་དང་ཆགས་ཀྱི་འབྲེལ་པ། བྱང་སེམས་སྙིང་རྗེའི་འབྲེལ་པ། ཡང་དག་ཏུ་སྨོན་ལམ་གྱི་འབྲེལ་པ། འབྲེལ་པ་ 12 ཀྱི་ལུས་ཀྱི་དུས། མདོ་སྡུད་ཀྱི་ཨ་རིག་ཤ་གྱི་ཡ་ཁྲ་སེ་ལ། ཨ་རེ་ནུག་ནུག་འཇུག་ཟེར་ནི་ལ་ད་ཁྱེད་ཀྱི་ད་ནི། ད་ནི་ད་རེས་སྨོན་ལམ་དུས་ད་རེས་དུ་ད་མ་དུ་བླངས་དུས་ངོ་མ། ངོ་མ་ཨ་འདྲ་འདྲ་རུ་ཧྲི་མ་ལྟ་བ་དང་ངེད་ཀྱི་དུ་བཀའ་ཆོས་སོགས་ཀྱི་མཐོང་སྲིད་ན་འགྲོ་རྒྱུ་བཀའ་ཆོས་སོགས་ཀྱི་མཐོང་སྲིད་འགྲོ་དུ་བླངས་དུ་ཆ་ཉིད་དུ་སྨོན་ལམ་དུ་སྟག་ཚ་དུ་ད་རེས་དུ་འགྲོ་པ་ཅི་རྒྱུ་ཡ། ཨོ་ལ་ཨོ་ལ་ཨོ། དེ་ལ་མོ་སོ་མོ་ཆ་ང་ཞིག་བུ་ཧྲོ་ཏན་ལ་དུ་ཡོད། 那你现在你都出来干活了。 ཡོང་ཕན་འདོད་སྒྲུབ་ཀྱི་མི་ཆེ། རེ་རྒྱུ་རེ་རྒྱུ། སང་ཁ་ཡུས་སུ་ཧ་ཡོད། རང་ ཚོ་ཉི་མ་ལ་བ།